Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstertiet in Bimm un Bimmgast vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bimmgast. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bimmgast. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bimm. Nu geiht dat um de oll Bimmger Diek, de irgendwann wegkamen is, un do hebbt wi 'n nee Diek kregen. Un hier is dat ja ingetekent mit de gröne Linie. So hett de Verloop etwa an Bimmger Diek west. Bimmger Diek heet de Straat, de Dörpstraat sozusagen, de Hauptstraat dör Bimm. Un dor, wo de gröön Streek is, is fröher de Diek verlopen. De Husen hebben mehr oder weniger boll ok boll in Diek stahn. Ik kann mi entsinnen, dor bi Maler August, dor weer neet völ Platz achter 't Huus. Nee, dor harrn wi neet. De meiste Husen stunnen mit Foot in Diek. Ja, ja. Ik weet neet, worum dat so west is, aver de Diek stunn direkt achter de Husen. Aver wat harr denn so 'n Diek egentlich för 'n Funktion? Wat, worför bruukt man en Diek? Ja, dat weet wi all, wiel dat Water kweem ja hen un her in 't Johr, harr wi Störmfloot. Dit is ja de Eems mit, wo man nu, wat liggt dor achtern, Petkum oder Esklum? Ja, Esklum denn. Petkum ja neet, Esklum is dat, ja. Petkum is bi Emden. Dat is bi Emden, ja, van Ditzum mit Fähr dorhen. Ja, dat is aver Esklum, bi Coldemüntje un weiter, nee, dat is, ja, irgendwo. Linke Siet mutt denn wesen, wo Leda in Eems lopen deit. Ach so, dat is ja Köln, ja, genau. Also is dat Kloostermuhde etwa. Ja, Kloostermuhde heet dat, ja, richtig. Also in Achtergrund sehn wi denn Kloostermuhde, linke Siet löppt Leda in Eems. Un dit is dat Bild, dat wi wat faker harrn. Ja, is dat Plumhörn? Plumhörn, Richtung Plumhörn, ja. Hier kannst du dat noch beter sehn, Plumhörn. Un wenn man de Tostand van de Diek bekieken deit, dat is ja, wo minn se dor in de Tieden an daan hebben. Un dor wassen ok ja noch Kojen an Diek, de dor so heel dicke Sporen dor in, ja, richtig Loophauen, Loophauen, ja, richtig. Un dor hett man denn Bült ut lehrt, un dat meiste hett man lehrt 1962 bi de Störmfloot. Un dit is ja in Dieksterhusen, Dieksterhusen, Pogum. Un Bimm hett ok heel, heel völ Glück hatt, dat harr uns ok so gahn kunnt. Wiel de Water stunn ja bet boven an Diek an, un dor is in Völlen, in Völlen de Diek broken. Un dor is de Water so wiet ofsackt, dat dat in Bimm neet över Diek lopen is. Dor harr neet völ, dor harr neet völ fehlt. So deit dat mit tosamen. Ja, genau. Dor is denn heel Bült unner Water lopen. Gewächshusen, dat is all unner Water. Un disse Minschen, de dor in Dieksterhusen leevt hebben, de hebben ja ok en Glück hatt. Ja, de hebben ok Glück hatt, dor hebben se Glück hatt, dat dat so enigermaten so goot ofgahn is. Denn was dat hele Huus so weg west. Un hier is ok ja wat heel Wichtiges, wat man ok de Kenntnis wunnen hett: De Diek is ja neet buten broken. De Diek is mit de överslagende Water, mit de Wellengang is de binnen wegspöölt. Un so sach dat denn vör, goot, wenn wi Hoochwater harrn bi Familie Schmidt. Oder Schmidt heten se ja. Dat was ja buten Diek. Ja. De was buten Diek un de stunnen denn faken genoog dor unner Water. Ja. Tja. Ja. Un dit was ja ok nich nur 62, dor hett dat ja nich wat Hoochwater geven, as du even al seggt, Hoochwater entsteiht ja bi Störm. Un dor is ok noch en heel Schuppen achter wegreten worrn. Ja. Also dat is halt, dat was halt heel swoor. Ja, dat is de Brügg, de wi al mal harrn, dat wi ok tekelje Probleme na Bimmger Sand. Na Bimmger Sand. Dor sühst ok ja, wo ramponeert de is. Ja. Un nix mehr van Eems oder Land oder. Nee, sühst mal Bimmger Sand nich mehr, dor was ja een Stee, wo de Deren dor wat henleggen. De hoogste Stee, dat is all weg. All weg. Ja, nee. Un hier seht wi dat noch mal beter, wo dicht de Husen in Bimm in Diek stahn hebben. Ja, dit is, lööv ik, de Huus van Maler August. Van Maler August, wat vandaag is Café dor, wo heten se? Richtig. Un so dicht hett dat an Diek west. Man de lett gor nich so hooch, de Diek, oder? Dat lett denn, nee, nee, dat is ok gor nich hooch west. Nee, is, wi hebben, uns Dieken sünd nu 8 Meter 50. Ja. Un de harrn wohrschienlich so 5 Meter, ne? Aver wat interessant is, ok hier an Foto sehn, Deichsicherheit gaff dat gor neet. Dor bünd Waschlienen, Pahlen, dor is en Stroommast in, dat interesseert all neet. Dor hebben se gor neet also um docht, dat dat wirklich heel wichtig is, dat de Diek hollen mutt. Un dor was sicherlich heel Bült Steden in, de neet seker was. Nee. Dorum hebbt wi ok ja an Dieken nu immer de Straat dor lang, Deichverteidigungsstraße, de mutt ok immer free wesen, de Schütten sünd all tosloten. Un dor dörv nix boot worrn an Diek, nix, ne? Un de is ok ja nu, de heel Formaat sozusagen, de is heel anners anleggt. Dat heet, fröher was dat eenfach net as wenn dat en Dreeeck was, na beid Sieden was gliek. Nu hebben se heel anners anleggt, na Butensiet, also Butendiek, dor is dat en heel lang Weg, geiht de heel flach weg un so wieder all. Un Binnendiek, dor löppt de steil na daal. Ja, wi hebben natürlich as Kinner denn ok noch veel ünnerwegens west. Un an de Morgen in Februar, na de Nacht, hebbt wi dor mit Schüler los un an Diek stahn. Un dor achtern is ja de Tichelee weer to sehn van Bimm. Türken, ja. Türken. Also, wi wassen, dat was uns all kloor, dat Water en Bedrohung is. Ja, heel groot Bedrohung. Hier ok weer Bingumer Diek. Dor kannst du denn ja sehn, wat du net vertellt hest mit de Offlachung van de Diek. Dat is hier nich. Nee, dat is hier nich. Geiht dat steil na daal. Ja. Genau. Rechts seht wi übrigens de Bomen. De Bomen dor, rechts van de Bomen, dor hett de Sportplatz west. Un dat Smidshuus in Hintergrund. Ja, Smidshuus weer in Achtergrund. Dor hett uns de Sportplatz west un wi hebben ok woll in de Winter oder in Harvst Fußball speelt, denn hett dat Hoogwater geven. De Sportplatz was aver so befreet un umto was Water. Richtig, dat weet ik ok noch. Un denn dat Problem was, dat de Ball immer mal in Water floog. Ja. Un denn wurr de mit Boot weer haalt, ne? Ja, ja, ja. Denn wurr de mit Boot weer haalt, de Ball. Ja. So hett dat noch mal utsehn un so is dat vandaag. Ja, ja. Un dor, wo disse Weg verlöppt, dor was de Diek toeerst. Wat was denn de Bedüden van so'n Diekgatt? Hier is de, hier hett en old Diekgatt stahn, so as wi vörhen op dat anner Bild. Wat harr so'n Diekgatt denn för Bedüden? Ja, dat Water ja ofhollen, ne? Diekgatt was ok, üm van een Siet Diek na de anner Siet to kamen. Un de hebben denn kien Straten oder Wege boven över Diek wegbaut. Dat gaff natürlich ok, wi hebben dat bi Soltborg, dor was en Deckung boven över Diek weg, weetst dat noch? Ja, lööv woll, ja. Un op jeden Fall, dit is bi Anni Zimmermann, in Achtergrund seht wi domals uns Sparkasse. Un ja, op jeden Fall, dit was, üm na achter Diek to kamen. Ja, also van binnen na buten oder van buten na binnen. Un jede Dörp harr ja, ik meen mal, dree oder veer Diekgatten. Un wenn du vandaag de Diek süchst, de hebben kien Diekgatten mehr. Nee. Wiel dat was immer en Risiko, dat ok woll mal vergeten wurr, de tiedig dicht to maken. Ja. Un dit is van November 1969. Ja. Dor hebben se mal een in Bimm vergeten. Oh, dor is de Sparkasse. Dor is de in Bau, ne? Dor is de in Bau, ja. Ja. Dor is nämlich de hele Rohbau dor ofsopen. De hett ünner Water stahn, wiel se vergeten hebben, dat Diekgatt tiedig dicht to maken. Sull dat ok bit an Schüür gahn wesen, du? Ja, dat weet ik noch nich. Ja, kann wesen, ne? Oh, dat was, ja. Süchst, dat is woll all opspöölt. De Lorenschien, de is ok noch to sehn. Ja, dor was de Loren. Ja, genau. Se hebben ja de Tichelee 69 dicht maakt. Ja, ja. Dit is ja van November 69. Dor hebben se de Lorenschienen dor noch hatt un de sünd ja rutspöölt. Ja, ja, dat is all rutspöölt. Ja. Un dat hett ja to anner Tiet noch mal slimmer west. Ja. Do is dat ja op de hele Straat dor rut, dor was ja noch Plaster, ja, Klinker. Heel rutreten. Ja. Also dat was nich dat eerste Mal, dat dat passeert is. Un dor kannst de Lorenschienen noch beter sehn. Oh, ja. Man dit was ok in veertiger Johren, meen ik. Kann wesen. Ja, ik meen, dat dat dorbi stunn. Un de Diek, dat sücht man in Achtergrund, ja, wo se mit so, ja, Bolten oder wo heet de, ja, dor stunnen ja so lüttje Huuskes, ne? Huuskes, genau. Dor lagen de Bohlen in, Bohlen, ne? Dor lagen de all ünner. Dat hier gifft, op Landschaftspolder gifft dat noch so wat. De muss man denn mit twee Mann anfaten. Hier sücht man ok hier wunnerbor de Glieven dor. Ja, wi meent, dor was ok ja een. Dor kwamm de in. Ja, ja. Also twee tegenanner, ne? Twee tegenanner. So'n Hohlschicht. Un wenn de Tiet noch was, denn wurr de ok noch verfüllt. Ja, mit Mess oder wat. Oder mit Sand, ne? Sandsacken. Ja, ok Mess kenn ik ok wat. Mess, ja, dat se Mess in packen deen, ja. Un denn musst du toletzt, ja, musst du boven dor drop stahn. Un denn harrn de Bohlen, de harrn ok Hakens dor dran, wiel denn kunnen se de boven ja gor nich mehr richtig drin hebben. Un denn harrn se dor Tauen an un leten de daal. So sücht dat vandaag ut, dat is hier an Vossbarg is dat. Well deit nu vermoden, dat dor mal so'n Diekgatt west is. Ja, ja. Dor hett dat genau west. Un ok hier is de Diek genau achter 't Huus lang lopen, wiel dat Diekgatt was, denn de Diek achter 't Huus. Un dat was all bi de Lüü achter 't Husen. Un irgendwann kwamm ja dor de ne'e Diek. Un do was dit ja egentlich blot noch en Museumsstück. Un irgendwann muss he denn ja weg. Un dor heff ik ja en lüttje Film van maakt, as se de Diek dor ofbaggert hebben. Un dat köönt wi uns ja denn net bekieken.